Naan in ebwe an jeja ad roñjake, im bwe an pen meḷeḷein, ak jenaaj kajjioñ tipdiki joñan wōt ad maroñ. Ikituri, meḷeḷein, kōpooj turin aelōñ eo, ṃokta jān an boñ. Bwe kwōkadik jeḷā, eḷaññe ebuñḷọk marok, ekwe, elōñ wa, āinwōt ke ibwijtok in armej, ak ibwijtok in wa, im peetḷọk in armej, renaaj lipopoontok āne in āneeṃ. Eḷaññe kar ba jej waanjoñak kōn Aur, ṃokta jān an ri-Aur kiki ilo juon boñ, rej ikituri peḷaakin aelōñ eṇ bwe en ejjeḷọk men in kọkkure ej deḷọñtok. Ilo wāween ṇe, ekwe, epād ippāer kōl ko, remaroñ kōṃṃane jet kain kajoor ko aer make etto me rej baar inej ko rej itok ñan aelōñ eo im kọkkuri im kōjorrāāni. Ak remake ikijjien kallimlim im men ko eierḷọk wōt. Ak ñe naan in ikituri ej kōpooj aelōñ eo, ṃokta jān aṃ kiki jān turin aelōñ eo, bwe en ejjeḷọk menọknọk ej eọtōktok, men in kọkkure, ekkar ñan rūtto ro kab jeḷā ko aer im kajoor ko aer. Bōlen rainin enaaj pen ad meḷeḷe kake, bwe kōnke jeñak ikituri aelōñ kein ad. Jejaje kōpooj turin aelōñ kein ad ṃokta jān ad kiki jāne. Ejja āindeeo aer lo etak ak jemājur. Ḷak ilbōk ejāde jet inejin Russia ak aelōñ kākaṇe jet im item joñan itak juon missile, im jejorrāān. Ebajeet? Ekwe jekar jab ikituri turin aelōñ in im kōpooje, bwe wa ko rej itaaktok ilowaan ṃaiḷ kaṇe me rej jepooḷe āne in, en buñḷọk lañ ko reḷḷap, im rupi im ruji, im kọkkuri. Āinwōt ñe jej kaltok kallimlim, im men ko eierḷọk wōt. Ekwe eñin meḷeḷein naan in ikituri. Juon naan ḷapḷap. Ej ṇae juon aelōñ eo me eitok limoūṃ kake kab ej jitōnbōro ippaṃ. Ke rej ba ilo kakadede eo rej ba, rekōkkeilọk im ba ewa, ewa ṇe rūttok lo ke to in, ikituri āne in im mājur. Ṃokta jān an mājur kwōj aikuj ikituri aelōñ in. Kwōban kikiḷọk wōt jān aelōñ in aṃ. Eḷaññe kwōnaaj kikiḷọk, im ejjeḷọk men eṇ kwōkōṃṃane, edeḷọñ ri-itaaktok. Im kwōj ja kiki wōt ak rej dibōj eok. Etke? Kwaar jab ikituri turin aelōñ in aṃ im kōpooje, bwe en eḷḷap ṇo ilo tōre eṇ rej jāde, ebuñ ṇo im kōjepwi wa kaṇ im rupi, im kwōjeḷā ke ewōr eṇ edeḷọñetok aelōñ in aṃ. Ekwe eñin meḷeḷein kōn naan in ikituri. Juon naan kileplep, ak jejaje. Eḷaññe im jaar wōj katak im meḷeḷe kake, enaaj ewi wāween ad ikituri aelōñ kein ad ke jejako, kab jako jeḷā ko ad, jej jab maroñ kōṃṃani rainin. Jejaje kakadede ko, kajoor ko, im men ko eierḷọk wōt. Kōn men in ad wōt naaj būroṃōj, im jerata eo, kōnke jaar joḷọk iko bōnnid makmake, im ṃōḷḷọk ñan men ko ej jab bōnnid. Ekwe eñṇe, naan eo ekar itok kajjitōk ikijjien. Jabdewōt ri-roñjake, kab ri-alwōj, eḷaññe elōñ kakkobaba im kajjitōk, jouj im bōkitok ñan Alele eo aṃ, bwe men ko Alele ej kōjparoki kein.